नन्ना मुन्ना राई हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। रास्ते पे चलूंगा मैं डर डर के, चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के। मु जाऊंगा जिम्मा ने डरी डरी ने, भले मारे घरे पत्रिका आवे के नी आवे। अन जय गुलाब जामुन, जय गुलाब जामुन। जिम्मा ने मु जाऊंगा डरी डरी ने, गुलाब जामुन मु खाऊंगा कड़ी कड़ी ने। का रे बेवकूफ राधेश्यामा, गुलाब जामुन कड़ी कड़ी ने खागा है? जिम्मा रू थू वहां तो हुद ना पड़ी कोनी ना बे, जिम्मा रू नी आई रू थाने न्या। क्यां तो जिम्मा रू? अबार तो क्यारी पत्रिका ही नी आई री, तो क्यां जिम्मा ने जावे? क्या रे? पत्रिका में नाम तो थारू काले परसों दन भी दे, बताड़ा ना आया था तो। केरे मारी पत्रिका रू करे है? मारे घरे आस कोई पत्रिका बताड़न नी आयो ने। आपणे नरसिंह काका नाना नानो पनियो पोतो वणारो। तो वहां हेर पर आयो थू प्रीतिभोज, काल रो। तो तू आयो कोनी? हाँ? नी भाई रे, जिम्मा ने तो आतो, पर मने तो कोणे पत्रिका न बताड़ी कर। गानो कैतर गाई रो तू के बगर पत्रिका चल जाऊंगा मु जिम्मा ने, तने हक नी है गानो गावा रो। अरे, ये फालतू री बात छोड़ ने, पत्रिका केन नी आई थी? अरे, वो कोनी आपणे कारू, कारू वीर पर वारो। अरे, नी रे, कारू, कारू चाय वारो। अरे, कारू रे वो। अरे, पाछे वरू नाम बताड़ यार, खाली कारू केगा तो मतलब कर, कारू है न्या। अरे, कारू वेंडो यार। ओ, ई नरसिंह काका बेवकूफ रा बेवकूफ ज रई गया। वणा न्या रेता रेता 5-6 साल वई गया था, पर वणी या हुद नी पड़ी के मु पत्रिका कारू वेंडा रे घरे नी पोसाड़ू। ऊ वेंडू आखो दन तो कणक्या पड़्यू रे ने, ना तो वीने कई वेरे रोटो खावा री हुद नी पड़े, तो पत्रिका कदी बताड़ेगा दूसरा घरे जाइने? ना तो वेर में हुद, ना वेर लाड़ी में हुद, ने ना वेर सोरा में हुद। अरे यार, अणा नरसिंह काका ने अतरो दिमाग तो वेणो सीजे यार। ने मान लो, वणाए दीदी मान लो। अरे वणा तो कारू रिश्तेदार है, अणती वहां दीदी यार, हैं? तो अणाए भी असी जगह रिश्तेदार राखी राख्या के पत्रिका न बताड़े टेम पे है। तो कारू सपा गेलशो तो आदमी है। वीरे वेरी मुंडू धोवा री उगत नी उड़े ने ऊ कदी पत्रिका बताड़ेगा यार, वेरे घरे कैता दे दी यार। मैं जी गुलाब जामुन खाणू थो मैंने कड़ी कड़ी ने, कई यार यो कारू वेंडो सपा। जणे भी नाम राख्यू नी, वणी सही ज नाम राख्यू है। वणी कारू ने तो मु सराप दूं के अणी ऊ 10 दन ती वीरे घरे जिमणू नी आवे। अरे ठीक है, ठीक है यार, आश्रम वेगा, वेगा। अरे कई वेगा, हैं? कई वेगा, मारे गुलाब जामुन कड़ी कड़ी खावा री बात थी, हैं? अरे वहां तो गुलाब जामुन ने मावा बाटी, गुलाब जामुन के मावा बाटी ने दूध जलेबी ने काजू कतली नी सब था। काजू कतली, काजू कतली, काजू कतली भी थू? कारू वेंडो, मु थारे घरे आई रहूं। का, वेरे घरे जाइन कई करेगा? अरे वेरे सोरा र मम्मी कने है नी, मु आटो मसरई ने, ए, आटो मसरन कई, मु गुलाब जामुन वणवाऊंगा, गुलाब जामुन, हाँ यार, ने दूध जलेबी वणवाऊंगा, ने काजू कतली वणवाऊंगा। अणा चक्कर में मैं काजू कतली नी खादी। अरे मु एक दन है ना क्यां जिम्मा ने चल जातो, मारे घरे थोड़ो खर्चो कम वेतो है, है? वहाँ खाली मने पैसा लिफाफो नी देतो, कई वेतू यार, वहाँ नरसिंह काका आपणे घर रा आदमी है, जूपिटर यार, है? वणाए कीधु ही। वणाए कीधु अबे, वणाने हाउ लागे के वां गयो कोनी मु तो। अरे, बक्की त्राता भी नरसिंह काका के थारे पप्पा रे विवाह में तो भी हाउ जाया था, तू नी गयो ने, कई, कई वेर कने असी, वो अतरो बीजी वई गयो कई ने, हैं? वेरे के क्या धंधा चाल रहा असा, हैं? फिर मैं हमजाड़्या के यार, वीने कई मालूम, वो कई कारणवश नी आवेगा, नी तू तो घणो जिम्मा रो शौकीन है। वो भुक्कड़ अतरो है, सफा भुक्कड़ रही गयो, भुक्कड़ रा भुक्कड़ ज रहेगा। हाँ यार, वणा ने मालूम, हूँ कतरो बड़ो भुक्कड़ हूँ। पर अणी कारू वेंडा तो मु छोड़ू नी गा। अणी तो एक और शराप दूं के मु हनी एरे घरे क्यारी भी पत्रिका ना आवे, एरे रिश्तेदार भी एरे घरे पत्रिका नी देवे। हाँ? जणे भी नाम राख्यू, सही ज राख्यू। वेरे पप्पा में भी अतरो दिमाग थो के मारो सोरो सपा गेलो शोदो है, ने सपा गेल्यो है। कई नी वई सके एरे दुनिया में। अणती वेरे वणा नाम है जी वेरू कारू वेंडो राखी दो। अरे जिम्मा रू केणो सीजे कि ने, पत्रिका बताड़नी सी है कि नी बताड़नी सी है यार? मान लो थारे घरे का सीताराम, थारे घरे कोई पत्रिका आवेगा, चिट्ठी आवेगा, तू बताड़े कि नी बताड़ेगा? हैं? बताड़ूंगा के यार। भाई नाम दीधु तो बताड़नी पड़ेगी यार, आपणे घरे आई है, जिम्मेदारी दीधी ने आपणा ने के यार वणाए। हमला आदमी आपणा जिम्मेदारी दीधी के बताड़जो। तो फिर अणी कारू वेंडा ने समझ में नी आवे गई, कतरीक बार कहा इने, इने तो हनी, अणी नोरा में नी आवा देणो अबे, जिम्माड़ा ने कई में भी। कई भी आपणे रीत थीत वेगा नी, कट नी बोलूंगा इने मु। कारू वेंडो, उल्लू रो पट्ठो, बेवकूफ रो बेवकूफ ज रहेगा। भगवान कदी अक्कल नी देगा वीने। मने पत्रिका नी बताड़ी यार, हूँ एक दन जिम्मा ने चल जातो, कई वेतू यार। एक काम करूंगा, हूँ काले जाऊंगा वां हेर पर, काले कर नरसिंह काका र वां। का रे, जिम्मा में कतरीक रसोई वंसी थी बताड़ नी यार, तू आखिरी में आयो तो के? अरे आखिरी में आयो तो काजू कतली डोट रे यार, ने मावा बाटी रू भी आदू तपेलू भरीन वंसी गयो तू, ने नरो सामान वंसी गयो तो। तो बेन बेटियान वाट्यू कि नी वाट्यू आए? नी वाट्यू यार, बेन बेटियान कई भी नी दीदू। जस तो मु काले जनी 100 रुपया भरी जाऊंगा लिफाफा ने, ने वणा नरसिंह काका ने जईन कहूंगा, अरे वणी कारू मने पत्रिका नी बताड़ी, ने गलती वई गी, नी तो मु आई जातो, ने मारे थोड़ू काम भी अटकी गयो तू, तो मु जाऊंगा ने थोड़ू कनी, मने कोतरी में दे देगा कई, हेक मु जिम्मा नी गयो तो नी, तो थोड़ा गुलाब जामुन, थोड़ीक मावा बाटी, ए मावा बाटी ने गुलाब जामुन एक का जे, थोड़ीक जलेबी दे देगा, ने दूध मु मा घरे वणे ज लूंगा। अरे जलेबी तो कई बगड़ी गी वेगा रे, काले हांज री थी क्या ठेठ? ए अरे, मु नी खाऊंगा तो मारा डंडा खावेगा, ए? हाँ, हाँ, या बात भी सही है। या बात तो सही है, तू भुक्कड़ रो भुक्कड़ ही जाएगा। अरे यार, फिरी रू खाणू कुण छोड़े के नी छोड़े? तू भी नी छोड़े हाल तो फिरी रू खाणू। मु तो काले जाऊंगा नरसिंह काका र वां ने गुलाब जामुन, जलेबी, काजू कतली खाऊंगा, काजू कतली खाऊंगा। चार चार डलिया खाऊंगा काजू कतली री मु, चार चार डलिया। ये तो नानू सोरू ही खा ले रे। एक हाथ ते चार डलिया, एक बार में मुंडा में चार डलिया जाएगा। ओ, अशु तो खाली तू ज कर सके। थार नाम राधेश्याम हटेइने भुक्कड़ श्याम कर देना चाहिए, भुक्कड़ श्याम।